Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini. Dan jangan lupa juga tuliskan saran dan juga masukan Anda untuk channel ini agar lebih berkembang di kolom komentar. Dan di video kali ini kembali akan saya ajak semeton dewata semua, khususnya penggemar dan juga pencinta drama gong, dan lebih terkhusus lagi yang merindukan duet legenda drama gong Petruk dan Dolar. Kali ini saya akan tampilkan episode Petruk dan Dolar di seri drama gong yang berjudul Luh Gadung. Ini dia videonya. Méh, aduh. Ba linggah ngaé tongos, nu masih kuangan tongos. Né, yén kenehang peng kuda kadén bakat jog cek-cek tongosé né. Nu masih liu nak mabalih masih. Ini anu kan makan ini kada kersa yang dorong balih. Wih, aduh, ya. Nganteg ka bongkol-bongkol misi. Yén ba nyak kéné kumpul jak makejang makedékan, ini liang bayu. Ini iraga perlu ba nyak bersatu. Jani yén iraga idup harus nganggon peraturan idup. Sing dadi ja ngulah-ulah idup. Yén iraga nganggon peraturan idup, lén. Nganggon jaman. Makan ajam, minum ajam, meju ajam, tidur ajam, kayeh ajam. Pang sing ja ngulah magaé terus. Masih mati sing bekel apa? Paling-paling kelencangan nyeng nyeng nyeng, nola nola nola. Wah, montoan kalina iraga kén banjaré to. Ngudiang perlu sugih? Yén makejang dot sugih pasti akan ngaé bibit KKN. Yén ba nyak cara lagu lacur. Lacur, lacurlah bersama, sugih, sugihlah bersama. Pang luung, ada sugih, ada lacur, né ba jelek. Bak embuh lah di gumi né. Ini ba liang bayuné nyak, aduh, ramé-ramé terus, lantas pipis sing lah nang kéténg. Sing ngidang masuk di muka, uli belakang masuk. Yang penting ngidang masuk dan kanggo gitu. Yén sing masuk gelek asané, yén mau masuk nengil di tengah. Sangkala ja liu kéweh, ada demen kén kéné, ada demen kén kéto, yén didian idup, baru luung. Yén didian idup. Né céléng apa jelema mémétoné né? Ijo. Tumbén cang nepukin céléng mai ka PKB. Dija ada céléng ka PKB? Mungkin menyaksikan apa hiburané jani, gitu lah né. Wah, to céléng aneh tapi nyata yang gitu. Aneh tapi nyata, tapi kenyataannya céléngé to majujuk kéto. Wah, céléng anu lah né. Nyanan, nyanan tegora nyanan. Saya nggak ada milu tegora nyan. Oh, nyanan bener tegora. Éh, cang ja sing negor céléng. Yén cang negor malah demen kéto. Oh. Iya, ijo, cang. Ijo ada céléng. Dini ba di panggung né. Tadi cang sing ngenot tadi. Kéngkénang awak alamatan barong. Kéngkén matan barong, éh. Nengneng kalau sing nepukin. Dia bisa jeg nepukang kéngkén dulu kan. Éh, kan dekat kepada Tuhan. Oh, yén dekat pada Tuhan nepukin dah. Bukan. Cang matakon kén cai, Lar. Yén céléng selem, céléng apa adané? To céléng sadelbék adané. Sadelbék? Ané misi putih langa-langa. Jumunin, jumunin, jumunin. Ané selem, céléng sadelbék. Bener, ané putih langa-langa. Céléng léndré, sadelbék. Adi sing orang putih langa-langa, nah, saya ngomong kita ki. Artinya cang ngomong ajak cai kéto. Oh, bener, artinya ngomong. Pang seken. Lar, ané céléngé misi putih langa-langa. Dong adi nah, cang soal benjing orang céléng putih langa-langa. Cang orang ci céléng. Apa? Cang orang ci céléng. Oh. Wah. Pang kéné lah nyamuk cang demen. Dibanding ngomong duri itu cang sing demen. Oh, beda. Cil, terus larang orang kejelekan cang. Cang adané gedeg, sing gedeg. Apa ja raosang ida dané. Nak céléng, nak kucit cang sing taén gedeg. Sing ada luasan kén basang cang. Yén jak makejang lah basang luas cara cang, aman guminé. Oh, mula saja, Lar. Sing ada luasan tekén basang Dolar, éh. Sing ada. Sing taén gedeg sih. Sing taén gedeg. Emosi sing taén. Sing taén. Dibi tukang ojek nak adi antem ci. Lah tumbén tuh dan jebok. Adi antem. Iya liu nagih ongkos ojek. Orang lengisé naik. Cang mau orang, éh Gus, lengis sudah turun. Éh, kéngkén? Pak Menteri Pertambangan ngomong di televisiné kéto. Sing nak naik gitu né. Gedeg basang ngedel orang. Kan ba turun 200 orang naik masih. Kakaplakan mengutus ya. Mara kéné loh. Ayo udah mahal loh. Dong ba di sor jaguré minta mahal. Binyapannya kaliné, mau bisa so ide upah nyagur kok kita. Duh, kéto carané. Né mara otak céléng bener né. Ya, cang mau takon kén cai. Yén bagi cai jelek, céléngé jelek. Otomatis ada cang ngomong pasti jelek. Modél ci ngorang jelek, cang orang luung céléng. Adi gitu. Céléng itu persis raja bener. Sombong ci ngomong, ah. Umah dong enak. Ci ngorang sombong, ada céléng magaé? Umah dong enak. Yén kar layah basang céléngé. Céléngé tu termasuk raja. Ngomong yuk. Ngit gitu. Kauk pelayané sérét gitu. Ngaba ajeng-ajengan. Briok kau di piringné, briok kau piringné. Dija briok kau? Di piringné. Di palungané, kéngkén. Nak raja dah. Makan ya, bluk bluk bluk. Nyak anteng né ngubuh, bén pecak anak bina nang telu. Anteng dagi-dagi nit lamun ngamah. Bluk bluk cot, bluk bluk cot, bedak tidur. To jelek. Ayo bedak basangé, itu berpikir kéngkén mayah kréditan mani? Dengan tuh bin layah basangné, bin ngebel. Wih, gitu. Kauk bin pelayané sérét, ngaba capcay. Puyung hai, puyung bangké. Ya, bluk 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 tidur. Jelek. Halo ya. Kotorané. Oh, kesampatan. Pang bersih. Pang sing pulesina kerajaan. Yén kar manjus makai selang. Oh, ada manjus sih. Iya nak raja. Cai, cai ada manjusin. Nah, paling-paling di dija ka sumur. Yén to makai selang komprés. Prés, asah kena jitné jut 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 jut. Komprés, asah kena jitné jut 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 jut. Lawan siap téné to. Adi ja semprota jit céléngé. Kadang nak macelep iya ka song jitné. Nah kalau bungkar ikuhné jut jut. Kotorané masambatan mabunuh. Subut. Tuh, makirim ka Kintamani. Kotorané. Kotoran rajané. Kotoran sini teh makirim. Paling-paling lama manuduk kotoran. Ci bingung ci kéné. Ngudiang kotoran makirim kéto ci kéné. Kotoran cangé lumbih beduda. Yén kotoran cainé, kotoran raja to makirim ka Kintamani. Magoréng apa makuskus? Sangkala pesu kapah-kapah, apang nawang unduk. Anggona lemekan sumaga. Oh, anggona rabuk sumaga to. Sumaga. Wih, luung ya. Buah sumagané kuning-kuning makirim ka Badung. Jakarta, Surabaya. Mih. Ulian apa to? Ulian kotoran céléng. Céléngé keliling ka Indonesia. Ngantek ka dunia keliling. Bih. Jani ci nang indang di Badung, meli ci sumaga. Ciri-ciri sumaga masem kelawan manis, uli mata tekén. Adi bani orang uli mata tekén. Asal masem sumagané ngidem matané jeneng mata. Ada anak ngajeng sumaga masem kedék. Paling-paling éné sumagané. Sumagané. Dudit, dudit, dudit. Lok, pait to. Adi ngidem lah. Masem. Yén manis, lén, dudit, dudit, blok. Wah. Adi kedék. Manis. Manisé né ulian apa? Ulian kotoran raja. Seneb basangé. Apa pesuang ci to? Kotoran céléngé. Jani pesuang ci, bas kotoran nu dini ngoyong. Cai sing taén masuluh. Hah? Sing taén mameka sing taén. Bercermin. Makiré ka PKB kan 10 kali cang uli dori. Satu hari? Satu hari to. Melah to. Men kéngkén ngenah jeneng ciné. Goban cangé? Hah? Belum goban cangé. Luung goban ciné. Luungan kén céléngé. Luungan goban ciné. Oh. Ané orang luung nyén. Cang. Yén cang nolih muan ciné né, kéngkén ja akah canging berkelambai kaki. Né akah canging, né punyan canging, né pesu akahné. Babar ka ya gublik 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 gublik. Kadang-kadang celana ngangsut blog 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 blog. Suéca wijiné sobdék ngangsut blog blog blog. Nah. Di kéné ciné nyak cara siap grubugan di kéné. Ci sing taén nawang siap grubugan. Yén siap grubugan janggarné belum. Nasné nyun. Yén ké nyotol mamaan dajud lod lu nas. Ka marga-margané ngalih mamaan. Kik kik kik, ontél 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 ontél. Kik kik, ontél ontél tol kéto ci. Di marga gedéné ada kotoran cicing. Misi baas langah-langah. Tuh, mau gosék ya sama ci. Kik kik. Tol. Si dori nyotol, tol batu kapur sama ci. Kéto. Abana ci pekén ka dagang siapé? Matanja Gus, né siap sayur beli, nengkék né meli. Wéh, belum janggarné, paling-paling grubugan. Grubugan. Né jitné béngbéng. Béngbéng oh jitné. Yén ngalih siap seger kelawan gelem uli jit tekén. Asal upin makinyukan seger siap. Ci sing taén ngupin jit siap. Kéné carané jit siap. Béngbéng né. Né wasin. Tuh siap seger dah. Yén siap gelem, lén. Sangkala da nganduh timpal. Cai paling melaha, cang bisa paling melaha masih. Cai dadi raja, cang melah masih dadi siap doang. Dija melahné, dija melahné. Dija melahné jani ba madan siapé? Kawan ci, ingin bukti? Apel. Dari lapangan. Né bulan Juli né. Agustus. Hari keramat 17 Agustus. Apa sing ada ditu? Lengkap. Pejabat-pejabat. Makejang ada. Makejang apel ditu. Cuman siapa yang ngeké lantas? Ada madan komandan upacara. Tuh, ba ngomong. Perhatian. Semua pasukan siap. Akudang ribu adokin siapé. Ada nang orang kéto. Perhatian, semua pasukan céléng. Padu né sing ngenén saja. Wah to kan besik luungné. Hah? Wah to kan besik luung. Sing ada bin. Né cang maan undangan pejabat dong, ngelah gaé anakné nganten. Undangané pas suara bapak-bapak dong. Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir dalam rangka upacara perkawinan anak saya, marilah kita nikmati berhubung hidangan sudah siap. Magrudugan nyemak piring. Sing ada orang berhubung hidangan sudah céléng. Nyak ja munyin cainé, amongkén ja melahné pasti ada jelékné. Beneh. Amongkén ja jelékné pasti ada melahné. Beneh, ci bas kaliwatan nganduh timpal. To hasilné ba. Nah, cang orin bercermin menghimbau kén cai, apang bisa nyuluhin déwék. Nyelékang timpal bas terlalu. Jelék cangé ci nepukin to. Beneh. Kéto. Melah ciné, cang nepukin jelék. Otomatis terbalik. Timbal balik, jelék cai cang nawang. Ci ngomong ngaku iban ci paling melaha. Jelék cang kéto cai nawang. Cang bisa masih orang paling melaha. Berpikir secara manusiawi to. Da tidak-tidak kadén. Ya ngomong, ya ajakin. Cuman biasané. Wili! Uyut di bencingah. Sing tawang kelan nemu kolam. Lén kén bojog to bareng ngajak Pétruk. Lar. Cai. Ngawag-ngawag ci kauk-kauk. Ci ngawag-ngawag ngomong ci. Né ngajak ci Pétruk. Men ci né ngomong. Cai Dolar. Cai Yudana. Éh, sakit gedé ci. Lar, Lar, adi kéto wanén ciné dini. Mangjani sing ada nak getap. Makejang wanén. Adi bani kéto. Wagung kasar, masyarakat kasar. Men kéngkén cara jani kin cai Lar. Yén patutné béh Cokor I Déwa kén titiang. Wayan, Wayan Pasek Dolar. Wéh, luung menghargai timpal. Ngijem kanti song jité. Omong lu saja. Wayan, Wayan Pasek Dolar. Tiang Ratu. Oleh. Isi Ratu. Nyoman, Nyoman Pétruk. Ih, tiang Ratu. Mai ci Man. Ngoyong, céléng. Muji maka gaéné. Sang udah. Dipuji muji gaé. Sing kan. Sing dadi kalang ya ngomong. Alah. Apa né, nah, Lar nah? Au. Ya, siapa ngelah mangin-mangin kok. Apa né? Rezeki sing dadi ban ngelidin saja. Nak mula kéto. Apa masih sing, masih ngelidin rezeki kéné, rezeki kén cang. Sing orang ngedum kén Wagung. Lo né pipis 5000, dum sa nyén ajak dua sing kéto. Aduh, adi ngoros kéto. Sing ya di ngaca. Amen ba sing berarti cang ngelah rezekiné né nah né. Bocah, di sing kaukin né. Wayan! Kegiatan mau. Ah! Ya, préman. Cai suud ngamah di perantenan. Di dia lu. Cai suud ngamah di perantenan. Umbah piring makejang. Wah, Kang, orang ngumbah piring ya? Hah? Orang ngumbah piring kan ditu? Sing kudang ribu, Man. Sing bangeta. Ci suud ngamah di perantenan ngumbah piring, duang tali liun piringé. Lu di jajang ngumbah mah bisa lengah nas cangé. Dia bawa ketanyong deh sih. Nyoman. Itu tuh. Mai ja, Man. Oh, iya, selek. Apa né, nak kepehan batakoné? Awé jajo né. Hah? Jajo. Oh, jajo né. Nang malin mana sebut kan? Adeng-adeng. Maro mangan kan. Kowé balain apa tuh? Jangan nyobakin malu. Manis? Manis. Sing nawang? Ah. Bungut cai madok ada sing nawang manis kén pakeh. Kéncang deng makan udah takonina. Iya kan konsentrasiné ilang. Bébé, men cobakan, men cobakan. Manis. Eh, manis aja né. Manis ya? Bisi gula ya. Hah? Gula bisi. Séndok kotoran raja né né. Wah, sih. Ayo, Didik. Hah? Didik. Apa? Didik. Nguruk dadi jelema caleg. Apa ya apa? Didik. Dadi jelema sing ngomong-ngomong. Dengang san. Lekang ke ibané lawang. Apa mawinan sing baang cang cai ngidih? Ngerti to? Apa mawinan? Apang makelo ci idup dadi jelema. Meh. Pang ada ajak cang meno miyegan, pang ada ajak cang meno makeneh, ya to, Bang? Né, marut lima modél né. Pang makelo di Bali idup benerné baang idih. Duh, pang makelo idup, duh, baang idih si bangko di Bali. Oh, sing baang cang. Bangko ci. Hah? Yén baang cang, jadi maro bangko, to, Bang? Wih. Aduh, modal gedé, Di. Ané laksan ci sakit apa? Sakit kencing manis. Manis. Kéngkén larangan dokter. Kencing manis, nadi ngamah manis-manis. Mana né amah cang apa? Pahit-pahit. Modél né. Don beluntas sama. Don beluntas. Oh, don sembung. Babakan pulé. Ci sing meli, Cak. Sing meli. Ah. Bisa tilap, bisa jumah yén ngelah. Wayang. Uluk. Ah. Gelas sut mukorat nang siam wésé lah. Ah, sekali kaya. Bin mani semengan ajake nangkil ke griya, Dok. Nang ujang ke griya? Kayak ini modél-modél banget ya. Dusun mukoratan udah jauh né nyiam wéséné. Udah sebat. Mon pang sing sebat kéngkén. Apa nama sing ijang dong udah cijang kok mau medeh belesan dong. Oyong ibané dini. Kena cang aliang makanan soroh pahit-pahit. Kucing mang itu sama. Oh, pahit, nah. Mau ngoyong dini. Nah, terima kasih ya, terima kasih. Oké, coba kencing manis. Sing dadi koné makanané manis-manis. Ini pahit-pahit makan. Alar. Ditya sing dadi kena manis-manis. Adi kéto pesawat Ciné. Tiang kencing manis. Mama tiangé sarone pahit-pahit, don beluntas. Babakan pulé gitu. Dadi kéto cing orta. I Petruk kecena tuji nan tiang ten. Pidan cang mai, Petruk, Petruk. Awé pidan. Pang kondong sing ada to. Dia cara dagang mau paté, pemisi bati, nu paté, Mas. Si, pang berak sing ada cang. Kamu dah. Lar, kéné rezekiné sing dadi alih, sing dadi kelidin. Maro di nikahné kan wagung nepis gitu ya. 5.000 pis. Di ajang né pang sing selamat sing ada cang maang pis. Mana ijo maan pis? Cara sing nawang ci bungut I Petruk. Demo bungut pengadokan. Ci adung ajak gelah. Udah ini lah tuh, bang, apa né cuman pis. Sik, ah. Yé, jilakon Dolaré. Maro kan aliang makanan pahit-pahit né. Makanan kaléng nasi bangsi sukak bunguté nasi. Lar, ubar dari Lar. Ujuk anak itu nguber-nguber dah. Udah gua harus lari selamatkan diri. Jilakon Lar. Gila kono. Bisa udah lampuné ngoyong to. Kéngkéné di lampu mengkap. Yo nama katené cak setrum ya. Jani kéné carané. Kéngkén ban. Intip tuh. Ah? Intip, kasal tepuk dong ros pang liu. Cek kemplong las né. Kan kamplengen nasé bunguté lantang tuh plak pang pedel lah tuh. Kéné, kéné carané. Cai nangkep. Cang ngemplongé. Oh, kendang? Hao. Nggih. Nah. Aduh, nakep ci sing bisa. Mula tan bisa tan nakep. Aduh, baru bisa ngedik. Oyong-oyong né. Nanti gini caranya. Siap, Ibu. Menang. Pak ada suung ini. Kéné, Pétruk. Nih. Buin nyak cang takonang guru malu. Yén bos siap sing kadén suung. Oh. Uyut. Uyut. Ngoyong. Ngoyong. Cang ba ngoyong malu. Né, niki. Loh, ayo, ini kepung nasi, bedrek ada. Belum sering anton. Ini aku yang ser. Nah, Dolar kampua. Agak sih udah lama. Lawan, lawan. Cang mula ci wanén lawan, eda kéné kririhan ciné. Mai. Nang nong, nang nong, kopi cangkir godol lima. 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 Adi ci milu bah? Cang mara kelés malu. Iraga tendanga, Dolaré ulung. Ada hubungan. Hé. Lelipan ci. Pojok ci. Di sangé. Pidan cang maang ci pis limang kali, pidan. Ya? Pidan cang maang ci pis. Sudah, Genden. I Dolar. Bungut lantang ci, bungut pengadokan. Oh, bungut lantang. Au. Bungut pengadokan. Au. I Dolar, kayak bungut né. Topok. Nah, cuma ada kuang pengertian né, bungut ditopok, kayak contoh. Tadi orang ini kuang pengertian ya, adi. Kénkén, kénkén, nggak ngerti dong. Kau dewa ini kan idang. Oh. Mén, mén Pétruk. Oh. Mereka di nang keburi. Benar. Mereka di dang makan Dolar. Lar, nyilih pis. Nah, dong. Ya cang sing selamat sekali cang maang pis. Nyilih pis itu. Ya sing ngerti kénkén. Kamu cang tangkil mai cang makeneh cai. Lar, nyilih pis. Né apa nyet ciné? Wis ngono ta. Beli cang ngomong. Kadén cai kéto. Sing, ada roh cina dua méja ada dua. Kadén kéto cai. Biasa sana mata kéto. Dija maan pis? Hé, dija maan pis? Ya, dija maan pis? Cang ngempug céléngan. Céléngan. Bang, satu-satu sudah lima kali. Céléngan kamu dulu. Dija ci ngejang céléngan? Beten longan pulesan iané. Léklék ditu jang. Maksud cangé kéné, yén ia ngamaling kan jelas ka pisaga ngamaling. Hah? Sangkala beten longan pulesan iané jang. Oh, gitu. Adi nawang ci jelas? Iya, kéné. Léklék mané ngejang céléngan di pisaga. Lakar cang, mara cang nyeeb beten longan. Yéh, ada céléng nyongkok ada. Mak cang banting terus. Misi limang éwu. Nih, 2.000. Kéné, 2.000 nih. Nih, céléngan ciné nyéwa kamar né. Ngekos céléngan cangé, buat. Modérn, begini tuh. Yé, nak gumi cara jani mula kéto. Apa buin gumi krisis? Nggih. Cai pét pradé ngelah pianak, pianak ciné masekolah di Badung. Nggih. Buin pidan sing ci ngelah umah, nyéwa ci umah. Kos adané. Oh, ganda. Céléngan ci patuh jani, yén ngelah ci beburon, sing ci ngelah karang, ngoyong beburon ci, nyéwa ci karang. Mén, beburon iané jumah ditu ia né kamar to. Tagih né séwané. Aduh. Sing ubuh tolong, kirik, jumah cang dogén ngamah. Bakat kanti gedé-gedé, jani bayah belin amahné. Jani ia ngelah kenehé ngekosang. Adi baang amah ia, adi? Cang sing bisa basa tolong. Bayangkan. 2.000. Baang, baang 1.000 dong. Lar. Ya. Truk, cai mamarekan di puri. Ngamah ci di puri. Medem ci di puri. Bayah belin amahan ciné. Bayah séwan pedeman ciné. Né, né, né pisé kondén idihan ba. Berarti cai nyilih pis dua setengah, 2.500. 20 persén to. Terus ongkos kita makan tidur itu. Hmm. Iraga magaé dini to, suba kudang tiban to. Tagih ongkosné. Cang nunas ongkos kerja to. Aduh. Uli waton, apa ada nama keluarga? Uli waton batan tepak. Uli waton batan tepak. Aduh, uli tepak batan waton kéto. Ngéné, jual, jual, jual. Aduh, kembali ya. 5.000 nih. Nih, aba pis cangé né, jantan. 5.000 dong. Kembali dah. Ngenah paling bina. Lar. Ya. Oi, oi. Lar. Oi. Aduh. Ibon jangan cerita. Oh, kénten, adi ngremik to ngraos? Itu dia tadi video dari serial drama gong Luh Gadung yang menampilkan banyolan legendaris dua punakawan Petruk dan Dolar. Jangan lupa like jika Anda suka dengan video yang saya buat. Dan jangan lupa subscribe jika Anda ingin mengikuti channel ini. Jangan lupa tuliskan saran dan masukan Anda di kolom komentar untuk channel ini lebih berkembang. Saya Krisna Windu Darma. Om Santi, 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 Om.